Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Ojek! Ojek! Ih, deh, deh. Saya kira tong saya na panggil. Ih, balik situ ja. Ojek, Pak. Ojek. Ojek. Oke. Ojek, Pak. Kenapa, Pak? Bukan langgananku ini. Langgananku saya ada kacamatanya di sini. Masa? Bukan. Bukan langgananku ini, bukan saya, Pak. Iya. Iya. Makasih, Pak. Iya. Iya. Pokoknya, jangan patolo-tolo ma itu yang orang, iya, bapak-bapak ka tadi. Kupasang kacamataku, ka dia bilang kalau ada kacamata mesti langganannya, tidak ada mi alasannya itu. Pokoknya kutunggu mami, apa alasannya. Ojek! Ojek, ojek! Oke, tunggu ma, Ces. Datang ma. Pokoknya tidak bisa menua kali ini. Yakin mi. Apa, Pak? Ojek. Ya, cocok mi. Ini mi langgananku, ada kacamatanya. Cocok mi, Pak? Cocok mi. Ada kacamata. Ih, cocok mi, Bos. Ini mi, ada kacamatanya. Tapi mana uangku kemarin? Sisanya uangku kemarin, uang 100 itu. Nah, bukan saya langgananta, Pak. Anu pasang-pasang ji ini. Anu temanku ji kuambil. Mau tong na patolo-tolo. Pergi ma. Kenapa ko, Ces? Kenapa marah-marah tadi di sini? Anu, tabalik sekali juga bapak ka. Tidak ada uangnya, baru mau ka na panggil. Ketum, Bos. Begitu stand. Baru tidak ada uangna. Baru na bilang bene, kalau langganan itu satu di sini, kacamata, kupasang tommi. Na tagih ka, para tidak ada uangna. Begitu memang itu orangnya dia. Ojek, ojek. Ih, kenapa lu panggil polisi ke mulai ini? Ya, kodong. Pakai lurah, lu. Eh. Everybody fucking jump.